К акции ЯСИА, посвящённой Году литературы, присоединяются сотрудники Национальной библиотеки имени Чевалкова Республики Алтай. Они прочитают стихи алтайских поэтов. Я вам сегодня хочу прочитать стихотворение известного писателя Бронтоя Янговича Бедюрова. Он является председателем Союза писателей Республики Алтай. Стихотворение называется «Себи бажы». Он написал это стихотворение, будучи 15-летним мальчиком. Себи бажы — это Семинский перевал в переводе. Себи бажы, Себи бажы, Себиниҥ чаҥкыр ажузы. Јӱске согуп, удура јӱткӱйт омок салкындар, ак айаска учурат амадуны санаалар. Кара кӧстӧр кайкалду катап-катап суркурайт, ичкери ыраак јолдорды иженчилӱ ајыктайт. Себи бажы, Себи бажы, Себиниҥ солун ажузы. Я хочу прочитать стихотворение Аржана Ойинчиновича Адарова, известного алтайского поэта, общественного деятеля и также известного прозаика. Сӱӱйдим сени, тӧрӧл јерим, кӧзимде јашту. Сӱӱйдим сени, тӧрӧл јерим, кӧксимде чокту. Сананып кӧзимди јумзам, кӧрӱнет кырларым, кунугып јаҥыскан тыҥдазам, шуулайт агаштарым. В стихотворении говорится о том, что он скучает по своей малой родине, любит свою родину, как закрывает глаза, видны горы родные, места, где он в детстве рос и играл. Я хочу прочитать стихотворение известного алтайского поэта, прозаика Александра Ередеева. Этот поэт, он не только детский поэт, но народный поэт. Он писал о красоте Горного Алтая, о своей любимой родине, о людях, проживающих в Горном Алтае, о природе. Эти стихи всегда вызывают чувство гордости за нашу малую родину, чувство доброты, красоты. Поэтому я хочу прочитать это стихотворение. Александр Ередеев. «Алтайым». Эт-јӱректиҥ сызына эми болгон Алтайым. Јайналганду санаага јаркын берген Алтайым. Торко ошкош ӧлӧҥиҥ толголгондо јаражын, ару мӧҥӱн сууларыҥ амзап алза серӱӱнин. Камчы сынду тайгага конуп алза сергегин, кузук јышту кейиҥди тынып јӱрзе јеҥилин. Я хочу прочитать стихотворение Лазаря Васильевича Кокышева «Алтай тилиме». Это стихотворение посвящено алтайскому языку. Ак јарыктыҥ алдына келеле, айлу-кӱндӱ јеримди кӧрӧлӧ, адайым деген алтай тилим, энейим деген эрке тилим. Эне Алтайдыҥ эдеги алдынаҥ эрке ӱнденип сен чыккан эдиҥ. Таштаҥ чыккан таҥдалай чечектий таҥ алдынаҥ сен ӧскӧн эдиҥ.